Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Yom kuh kơ bôl bôl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei kơ minh năr hiôk 'lơ̆ng lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na kư̆m jơ phŭt 'nâu dơ̆ng bơ̆n đei năm lăm trong kŭm kuh 'Bok Kei-Dei lăm jơ kơsơ̆ 'nâu. Tơpă mơ̆n pơgê hei bơ̆n kư̆m đei pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih. Na jơ phŭt 'nâu kơsơ̆ 'nâu bơ̆n kư̆m wă đei mơ̆ng hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei dơ̆ng. Tơdah bơngai bu đei tơdrong kiơ kăl wă krao khan, apinh bơ̆n kư̆m đei bình luận lăm jơ phŭt 'nâu wă đei gơh tơdrong mơnuh dih băl jơ phŭt 'nâu gơh krao khan tơgŭm dih băl mơ̆n. Jơ 'nâu kiơ̆ kơ bơ̆n pơkă tơdrong jơ đúng bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na lăm jơ phŭt 'nâu oei pă minh 'bar phŭt 'nâu. Tơdah bơngai bu sư đei tơdrong kăl kiơ wă kơ bơ̆n bình luận jơ phŭt 'nâu na bơ̆n gơh pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei jơ phŭt 'nâu mơ̆n. Tơdah bôl bôl bơ̆n ưh tam băt kơ trang Bana TV, lei apinh lu bơ̆n kư̆m đei chia sẻ video 'nâu mơ̆n wă kơ lơ bơngai gơh mơ̆ng hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt kơsơ̆ 'nâu. Tơpă mơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei jing gĭt kăl dêh. Mă rim kơchăl kư̆m kăl kơ đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Noh bơih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei bơtho tơ'bôh ăn kon bơngai bơ̆n, na kon bơngai bơ̆n rok kiơ̆. Bơ̆n hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơchăl bơ̆n 'nâu nơ̆r 'Bok Kei-Dei nhen thoi tôm mah dêh. Lăm điện thoại bơ̆n đei, lăm máy tính bảng bơ̆n kư̆m đei, lăm TV, lăm máy tính để bàn, máy tính xách tay, tablet, vân vân. Lơ tơdrong noh pơm kơ lu bơ̆n mă-lei hăm 'maih đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei dah ưh. Lei noh 'nâu, jơ phŭt 'nâu, 'măn jơ iŏk tŏ sĕt. Lu bơ̆n 'măn 'biơ̆ kơ tơdrong ngôi mơnuh mă đĕch. Na jơ 'nâu bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơdai jơ phŭt 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei, kư̆m bơnê kơ 'bar 'nu bơngai sư đei lăng jơ phŭt 'nâu. Apinh bơ̆n chia sẻ mă pran, wă kơ đei lơ bơngai wă kơ mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt măng 'nâu. Chĕng gĭt kăl dêh 'nâu. Đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m 'bơm ngăl lăm bai 'nâu inh chĕng lăng. Wă kơ bơ̆n kư̆m ta chia sẻ mă pran, wă kơ lơ bơngai gơh băt kơtơ̆ng ang kơ tơdrong bai 'nâu, sư gơh mơ̆ng đơ̆ng rŏng mă sư ưh tam bơ̆n mơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei đăng bơ̆n, na jơ phŭt 'nâu, adrol kơ bơ̆n wă đei tơdrong hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, apinh bơ̆n kŭp kơ̆l hơdai na inh krao khan jơ phŭt 'nâu. Kon kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih, Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă tơ'ngla mơsêh, arih ling lang kơpal plĕnh ti. Pơtao đĭ đăng pơtao, yŏng đĭ đăng yŏng. Trŏ nhŭn drăp kuh kơ Ih ling lang, yua kơ Ih Kră Yang trŏ nhŭn kuh. Ih pơjing tôm tĕch tôm tơdrong kơpal plĕnh teh đak, măt kon 'bôh, kon ưh kơ 'bôh. Ih pơjing kon bơtho rup Ih. Ih dan kon, wă kon gơh arih teh đak 'nâu gơh pơư pơang năn Ih, wă kơ ba lơ bơngai brŏk tơ Ih. Sơmă lei ơ Kră Yang ơi, hơdrol sơ̆ kon ưh tam băt kơ Ih pơm lơ tơdrong yoch tơpă. Noh bơnê kơ Ih đei 'mêm, krao iŏk kon, ăn kon gơh bơ̆ jang kơ Ih. Jơ phŭt 'nâu gơh klah song ăn kơ lơ bơngai kơtơ̆ng mơ̆ng nơ̆r Ih bơtho pơkă. Na Ih kư̆m mơnat plih ăn jơhngơ̆m bơngai bu ưh tam mă hưch hanh nơ̆r Ih, wă kơ jơ phŭt 'nâu sư mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih, sư gơh hưch hanh kơ tơdrong nơ̆r Ih noh, wă kơ sư gơh arih pơm kiơ̆ nơ̆r Ih hăm gơh bơtho bơngai nai dơ̆ng mơ̆n. Bơnê kơ Ih lơ. Tôm tơdrong apinh Yang 'Lơ̆ng Ih bơ̆ jang đĕch. Ăn bơngai mơ̆ng kư̆m gơh hlôh, ăn kon kư̆m hlôh hloh dơ̆ng, wă gơh klah song, wă kơ lơ bơngai ư-ang năn Ih. Pơyơ̆r kơ Ih tôm tơdrong jơ phŭt 'nâu ư-ang năn Ih. Krao khan lăm anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ lăm sơ̆p ar Markôs chih, chăl 1 đơ̆ng trong 40 truh trong 45. Inh apinh đŏk kơ bơ̆n, bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n hơdai. Đei minh 'nu bơngai jĭ chin năm apinh Yêsu pơklaih sư. Sư sơtŏp kŭl tăng apinh khan: Dah ih wă, ih gơh pơklaih inh. Na Yêsu lăng mơnat kơ bơngai 'noh, na chro ti pel bơngai 'noh păng khan: Inh wă tơpă pơklaih ih, inh pơklaih ih dang ei. Na bơngai jĭ ei klaih kơtă hloi. Yêsu athei sư jah năm tơ 'bok soi păng khă sư hăm nơ̆r tơdrăp: Ih 'nĕ kơ chă roi kơ đe hŏ, dang ei ih klaih boih, na ih năm tơ'bôh akâu ih kơ 'bok soi păng soi sơmaih kơ 'Bok Kei-Dei kiơ̆ thoi Môis pơkă sơ̆ wă kơ đe băt tơdrong jĭ ih klaih tơpă boih. Mă-lei bơngai 'noh lĕch sư chă roi kơ đe, mă sư năm tơ yơ yơ kư̆m roi kơ đe tơ 'noh mơ̆n. Tơdrong 'noh mơ̆n na Yêsu jing ưh kơ gơh mơ̆t mă pơlei ayơ ayơ, yua kơ kon pơlei pơla chă sư lơ tơpă. Na sư oei hơdai hăm lu bơngai pơhrăm păng sư tơ anih kueng kơdrô̆. Mă-lei jơ̆p kơ tơring tơrang oei năm chă sư 'mơ̆i. Inh pinh đŏk kơ bơ̆n trong tơm lăm trong 41, năm jing trong tơm kơ bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu. Yêsu lăng mơnat kơ bơngai 'noh na chro ti pel bơngai 'noh păng khan: Inh wă tơpă pơklaih ih, inh pơklaih ih dang ei. Păng wơ̆t dơ̆ng, pinh bơ̆n lăng hơdai. Yêsu lăng mơnat kơ bơngai 'noh na chro ti pel bơngai 'noh păng khan: Inh wă tơpă pơklaih ih, inh pơklaih ih dang ei. Kiơ̆ kơ lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, inh đei hŏk pơhrăm kơdih kâu inh. Na jơ phŭt 'nâu inh kư̆m đei klah song kơ lu bơ̆n kơ̆l 'bai sư khan gơh klaih. Na bơ̆n lăng tơ màn hình, bơ̆n 'bôh tơ noh wă khan gơh klaih noh. Tơdrong gơh klaih 'nâu, minh 'nu bơngai jĭ chin bơ̆n băt bơih. Bơngai jĭ chin ưh kơ đei pơgang yơ gơh pơklaih sư ôh. Kơplah chăl sơ̆, mă chăl hrei 'nâu, dĭng jĭ chin, minh tơdrong mă jĭ hơnat dêh. Tơdrong jĭ noh klep 'bơm hơkar bơ̆n, sa sĕch huan kơting truh kơ lôch đĕch, ưh kơ đei gơh tơmam yơ gơh pơklaih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu, tơdrong chang hơmrĕng kơ bơngai 'nâu. 'Nguaih kơ Yêsu sư ưh pă đei chang hơmrĕng ngai bu bơih. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong gơh klaih 'nâu sư gơh klaih tơpă. Ưh gơh klaih chă ya đĕch ôh, chă pơm ảo thuật đĕch ôh. Gơh klaih 'nâu gơh klaih tơpă lei. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei tơdrong gơh klaih 'nâu. Inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai kơ̆l 'bai khan gơh klaih. Lei âu jơ phŭt 'nâu đei pêng tơdrong kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai tơdrong gơh klaih 'nâu. Mă minh, tơdrong kăl kơ pơm wă kơ gơh klaih. Tơdrong kăl kơ pơm wă kơ gơh klaih 'nâu. Mă minh 'nâu, minh iĕ lăm minh tih. Tơdrong kăl kơ pơm wă gơh klaih 'nâu, mă minh iĕ 'nâu. Bơ̆n kăl kơ băt kơ Kră Yang Yêsu bơih mă Tơ'ngla gơh pơklaih. Mă minh 'nâu khan, bơ̆n băt kơ Yêsu bơih mă Tơ'ngla gơh pơklaih. Nhen thoi bơngai jĭ chin 'nâu, 'nguaih kơ Yêsu sư ưh kơ băt wă năm tơ ngai bu. Yua kơ tơdrong jĭ chin 'nâu sư oei hơdrô̆ sư. Mưh wă tơ'bơ̆p lơ bơngai 'noh sư khan: 'Mê̆ 'mach, 'mê̆ 'mach, sư ôr thoi ei. Na lơ bơngai weh ataih đơ̆ng sư wă khan krê kơ tơpoh kơ lu bơngai mă oei huay kơ 'bơm noh. Lei jơ phŭt 'nâu bơ̆n 'bôh khan Yêsu Krist 'brơ̆k mơnat kơ sư, pơklaih sư. Lei tơdrong wă khan 'nguaih kơ Yêsu Krist 'nâu ưh kơ đei ngai bu gơh pơklaih sư bơih. Lei 'nâu wă khan bơ̆n băt kơ Yêsu Krist bơih mă 'Bok dŏng pơklaih. Thoi bơngai 'nâu sư năm tơ Yêsu Krist, sư pơm kiơ dơ̆ng kơh? Sư năm tơ Yêsu Krist, sư hơtơ̆p kul tăng 'bơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu Krist. Inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, dang ei bơ̆n đei tơdrong căn bệnh thuộc linh tơdrong kiơ? Tơdrong kiơ mă pơm kơ bơ̆n ưh kơ gơh klaih? Lei bơ̆n kăl kơ năm tơ Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n hơtơ̆p kul tăng 'bơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu Krist, wă kơ Yêsu Krist gơh pơklaih bơ̆n, nhen thoi sư pơklaih bơngai jĭ chin 'nâu. Lei inh pinh lu bơ̆n. Minh năr bơ̆n hơtơ̆p kul tăng 'bơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu dôm wơ̆t? Tơdah minh giĕng, bơ̆n ưh kơ đei hơtơ̆p kul tăng 'bơ̆t Kră Yang Yêsu minh wơ̆t 'biơ̆ kơ lĕ. Minh dah kư̆m dai minh khei, dah dôm khei ưh kơ đei hơtơ̆p kul tăng 'bơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu Krist hơdrô̆ sư 'biơ̆ kơ lĕ. Pă mơ̆n bơ̆n krao khan tih kiơ̆ thoi bơngai lăng nơ̆r đang. Bơ̆n kơ bĕ bơ̆n hơtơ̆p kul tăng, bơ̆n krao khan kiơ̆ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei. 'Noh bơ̆n ưh kơ gơh kơ jô̆ ôh 'noh. Bơ̆n kơdih kâu bơ̆n nhen thoi bơngai 'nâu, sư tự giác kơdih sư. Sư hơtơ̆p kul tăng 'bơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu Krist. 'Noh sư công nhận kơ minh 'nu Yêsu đĕch gơh pơklaih sư đơ̆ng tơdrong jĭ jăn tih krưp 'nâu. Lei tơdrong jĭ gah bơhngol bơ̆n tơdrong kiơ? Tơdah bơ̆n ưh ti mă kĕ, bơ̆n oei nghiện 'nâu nghiện to, lei bơ̆n pinh Kră Yang mơnat kơ bơ̆n. Bơ̆n jah hơtơ̆p kul tăng 'bơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu Krist. Ba tơdrong hơnat hơnot 'noh, lê̆ Yêsu Krist gơh pơklaih bơ̆n, nhen thoi sư pơklaih bơngai jĭ chin 'nâu. Sư mă 'bar 'nâu, sư pơjao kơ Yêsu Krist tơdrong jĭ jăn sư. Mă minh hei bơ̆n pơma khan sư băt kơ Yêsu Krist bơih mă 'Bok dŏng pơklaih, gơh pơklaih. Na mă 'bar dơ̆ng, sư pơjao tơdrong jĭ sư 'nâu ăn kơ Kră Yang Yêsu. Sư pơjao tơdrong jĭ sư liơ 'nâu? Lăm trong 41 'nâu: Yêsu lăng mơnat kơ bơngai 'noh, na chro ti pel bơngai 'noh păng khan: Inh wă tơpă pơklaih ih, inh pơklaih ih dang ei. Lei na sư pơjao kơ Yêsu Krist tơdrong sư 'nâu. Chĕng dang ei phŏ tơdrong jĭ 'bônh 'bônh bơ̆n gơh năm tơ hnam pơgang. Mưh tơdrong jĭ hơnat hơnot dêh bơ̆n pă đei gơh pơm kiơ bơih, bơ̆n năm tơ Kră Yang Yêsu Krist. Noh minh tơdrong bơ̆n ưh kơ 'lơ̆ng. Mă 'lơ̆ng tơdrong jĭ iĕ, tơdah tơdrong jĭ tih, bơ̆n kăl kơ năm 'bơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu, na Sư gơh pơklaih lu bơ̆n. Đei lơ bơngai krao khan đang bơih, pơjao 'Bok Kei-Dei bơih, mă lei ưh kơ hrăp mơ̆i, kư̆m chơ tơ âu chơ tơ to, inh chĕng lăng ưh kơ trŏ tơpă. Tơdah bơ̆n kơ ô tơdrong jĭ 'nâu, bơ̆n wă hơmet tơ hnam pơgang đĕch, bơ̆n athei krao khan tơgŭm trong năm krao khan 'lơ̆ng mơ̆n. Mă tơdah bơ̆n kơ ô tơdrong jĭ 'nâu, bơ̆n ưh pă khan gơnang kơ hnam pơgang bơih, tơdrong jĭ 'nâu bơ̆n gơnang kơ Kră Yang đĕch, lei bơ̆n lê̆ 'băt chơ tơ hnam pơgang. Na đei minh 'nah na wă gơnang kơ Yêsu, lei wă gơnang kơ thây pơgang. Na nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư khan bơih, bơ̆n ưh gơh kơ phục vụ 'bar tŏ yŏng. Tơdah bơ̆n pơjao hnam pơgang, jơ̆ bơ̆n hnam pơgang đĕch. Mă tơdah pơjao kơ Kră Yang Yêsu Krist, jơ̆ pơjao kơ Kră Yang Yêsu Krist đĕch. Nhen thoi bơngai jĭ chin 'noh sư lăm jơhngơ̆m sư, sư băt kơ minh 'nu Yêsu Krist đĕch, 'Bok dŏng pơklaih. Lei na sư pơjao kơ Kră Yang Yêsu. Na mưh pơjao kơ Kră Yang Yêsu bơih, Kră Yang Yêsu hăm từ chối ưh? Khan ô bơngai 'nâu thoi âu, bơngai to, ưh kơ lei ôh. Pơjao kơ Kră Yang Yêsu bơih, lei Kră Yang Yêsu Sư gô sơng iŏk bơngai 'noh tơpă. Nhen thoi jơ phŭt 'nâu Sư sơng iŏk tơdrong kiơ? Sư sơng iŏk hăm tơdrong mă Sư lăng 'brơ̆k mơnat bơngai 'noh. Dang ei Kră Yang oei mơnat kơ lu bơ̆n, kư̆m lei thoi bơngai 'nâu mơ̆n. Tơdrong bơ̆n pơm dang ei 'bơ̆t năp 'Bok Kei-Dei thoi yơ? Apinh Kră Yang mơnat kơ bơ̆n. Bơ̆n hăm pơjao tơdrong arih bơ̆n ăn kơ Kră Yang Yêsu lei ưh? Kră Yang Sư wă kơ inh pơjao tơdrong arih inh kơ Kră Yang. Sư wă kơ lu bơ̆n kư̆m đei pơjao tơdrong arih lu bơ̆n kơ Kră Yang. Lê̆ Kră Yang hơmet, lê̆ Kră Yang chông hơnhăk tơdrong arih lu bơ̆n. Lei 'nâu tơdrong hơnat dêh. Hơnat dêh bơ̆n wă pơjao kơ Kră Yang. Mă lei bơ̆n khŏm pơjao yua Kră Yang Sư wă tơdrong 'nâu tơpă. Sư wă kơ bơ̆n năm tơ Sư, Sư wă kơ bơ̆n jah dan tơdrong arih bơ̆n kơ Sư. Na apinh Kră Yang tơgŭm mơnat kơ inh păng năng bơ̆n. Tơdah bơ̆n ưh kơ wă pơjao kơ Kră Yang Yêsu, mă bơ̆n hơmet tơ yơ hĭ, huach jên dôm yơ hĭ, mưh Kră Yang ưh pơklaih bơ̆n, jê̆ truh kơ 'Bok Kei-Dei pơdrâu tơdrong arih đĕch. Tơdah bơ̆n pơjao Kră Yang mă đei tơdrong jĭ hơnat păng dang yơ hĭ, mă lei bơ̆n lui ngeh kơ Kră Yang Sư mơnat kơ bơ̆n, Sư gô dŏng pơklaih bơ̆n tơpă. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Noh mă minh thoi. Mă 'bar, tơdrong pơsĭt kơ bơngai 'noh gơh klaih. Mă minh 'noh khan wă kơ gơh klaih na bơ̆n athei pơm. Mă 'bar kơ tơdrong pơsĭt bơngai 'noh gơh klaih. Pơsĭt mă minh na Kră Yang Yêsu khan ih klaih bơih. Kră Yang Yêsu Sư khan lăm trong 41 na. Yêsu lăng mơnat kơ bơngai 'noh na chro ti pel bơngai 'noh păng khan: Inh wă tơpă pơklaih ih, inh pơklaih ih dang ei. Wă khan pơsĭt 'nâu Yêsu Krist, Kră Yang bơ̆n Sư pơsĭt ăn bơngai 'noh gơh klaih. Dang ei lei mơ̆n tơdrong bơ̆n oei arih lăm teh đak 'nâu. Bơ̆n oei yak năm, phŏ bơ̆n pơm 'bơm lơ tơdrong yoch. Mă lei bơ̆n kăl kơ năm tơ Kră Yang Yêsu Krist, lei Sư gơh mơnat tơdrong yoch bơ̆n, minh 'nu Yêsu Krist đĕch gơh mơnat. 'Nguaih kơ Yêsu ưh kơ đei bơngai bu gơh dŏng bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch ôh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nâu bơ̆n kăl kơ năm 'bơ̆t hơnăp Kră Yang Yêsu, wă kơ Sư gơh pơklaih bơ̆n. Nhen thoi Sư pơklaih bơngai jĭ chin âu. Dang ei đei lơ bơngai chă tơdrong lui 'nâu lui to. Chă tơdrong lui wă kơ rŏ. Chă tơdrong lui wă kơ pha kơ gơ̆p. Na mă 'nah dơ̆ng chă tơdrong lui wă kơ đei jên tơmam. Wă hơkŭm gơ̆p ăn phe, hơkŭm gơ̆p ăn mì tôm, hơkŭm gơ̆p ăn băn ao, vân vân. Mă lei tơdah bơ̆n chă tơdrong lui bơ̆n thoi noh, 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n ưh kơ đei 'bôh Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơpă ôh. Yua kơ tơdah bơ̆n chă teh đak đĕch, bơ̆n chă teh đak đĕch, bơ̆n ưh gơh kơ tơghep tơdrong teh đak hăm tơdrong 'Bok Kei-Dei sư năm hơdai ôh. Nơ̆r Yuăn sư khan: Vật gì của Sê-sa hãy trả lại cho Sê-sa, vật gì của Đức Chúa Trời hãy trả lại cho Đức Chúa Trời. Lei na tơdrong kiơ mă 'Bok Kei-Dei, bơ̆n ăn kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơdrong kiơ teh đak, bơ̆n ăn tơdrong teh đak đĕch. Sư yak năm phara bơ̆l. Bơ̆n ưh gơh kơ yak năm mă phục vụ 'bar 'nu yŏng tơ'ngla bơ̆n ôh. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm mơnat, chông hơnhăk, dui ba, dŏng lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n băt mă 'bar 'nâu. Bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu Sư khan bơngai 'nâu gơh klaih. 'Bơ̆t năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơ kơpal plĕnh ti kư̆m lei mơ̆n. Kơplah jơ phŭt bơ̆n sơng iŏk Kră Yang Yêsu noh, Kră Yang Yêsu Krist Sư trình bơhngol bơ̆n 'bơ̆t năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơngai 'nâu gơh klaih boih 'bơ̆t năp Ih. Mă dôm tơdrong yoch sư inh pŭ đĭ boih. Mă yang kơnê̆ sư kiện cáo, kiện cáo bơ̆n ưh kĕ boih ôh. Yua kơ đei Yêsu Sư nhen thoi krôp gom bơ̆n hăm tơdrong pơsêh mơyang Sư, hăm tơdrong Sư dŏng pơklaih bơ̆n hăm pham kăp tih tin Sư. Mă 'bar 'nâu, Sư pơsĭt kơ bơngai 'noh, bơngai 'noh klaih tơpă. Bơngai 'noh klaih tơpă lăm trong 42 bơ̆n lăng. Sư klaih tơpă. Kră Yang Yêsu athei sư năm tơ'bôh ăn kơ 'bok soi, wă 'bok soi khăm lăng sư hăm oei jĭ dah ưh. 'Nâu kiơ̆ tơdrong juăt 'bok Môis sơ̆ thoi noh mơ̆n. Bơngai bu jĭ chin noh athei khăm lăng. Khăm lăng mă trŏ gơh klaih noh ăn gơh mơ̆t lăm trại quân dơ̆ng. Dah ưh gơh klaih noh sư đei ra ngoài trại quân, 'nguaih kon pơlei pơla. Hơnih sư noh. Lei 'nâu wă sư athei khăm lăng tơ bơngai 'nâu. Khăm lăng tơ 'bok soi, na bơngai 'nâu gơh klaih tơpă boih. Lei 'nâu wă khan bơ̆n kăl kơ băt. Kră Yang Yêsu Sư pơklaih bơngai 'noh tức khắc, tức thì. Ưh kơ đei khan ô, blip blip nhen thoi bơ̆n lăng lăm phim kơ pơm ôh. Tức thì wă khan 'noh klaih tơpă lăm jơ phŭt noh. Yua kiơ 'noh klaih? Yua 'noh đei đon lui tơpă 'bơ̆t năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n lăm kư̆m lei mơ̆n. Tơdah bơ̆n đei tơdrong jĭ oei mơ̆ng 'bai inh bơtho 'nâu, bơ̆n năm bĕ tơ Kră Yang Yêsu Krist. Lê̆ Sư gơh pơklaih bơ̆n lăm tôm tơdrong. Yua Sư gơh pơm tôm tơdrong, Sư gơh pơklaih bơ̆n. Tơdah 'nguaih kơ Sư bơ̆n ưh kơ đei gơh pơm minh tơdrong kiơ ôh. Lei na bơ̆n năm tơ Yêsu Krist đĕch Sư gơh pơklaih bơ̆n, nhen Sư pơklaih bơngai jĭ chin 'nâu. Mă pêng tơluch 'nâu. Nơ̆r hơtă ăn kơ bơngai gơh klaih. Bơ̆n tơchĕng lăng, ô gơh klaih hiôk boih, mơ̆ng bơ̆n pơm liơ bưh. Ưh ôh. Đei bơngai lui boih, tự do. Tự do làm tất cả mọi điều được không? Ưh ôh, wă khan tơdrong tự do mơ̆n mă đei khuôn khổ, khuôn mẫu, đei Thánh Kinh, đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kư̆m đei Yang Ngộ Lăng, kư̆m đei lương tâm lu bơ̆n mơ̆n, bơ̆n pơm kiơ, tơdrong kiơ, jang kiơ. Lei na nơ̆r hơtă ăn bơngai gơh klaih, 'noh mă pêng tih bơ̆n pơhrăm hơdai. Nơ̆r hơtă mă minh na, athei ôn 'nĕ kơ tơbăt ăn bơngai bu. 'Nâu mă blŭng tơ hloh. Bước căn bản. Sư hli bơngai 'nâu kư̆m pơang kâu kơdih thoi yơ na bơ̆n ưh kơ băt. Mă jơ phŭt 'nâu Kră Yang Yêsu wă kơ sư athei 'nĕ kơ roi bơngai nai. Wă kơ sư băt kinh nghiệm kơdih sư kâu sư 'mơ̆i. Yua kơ Kră Yang Yêsu wă kơ sư kinh nghiệm, ô, ki sơ̆ inh jĭ chin ưh kơ băt dôm yơ hơnăm boih. Jơ phŭt 'nâu inh gơh klaih 'nâu, inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei lu bơ̆n lei lăi mơ̆n. Bơ̆n kăl kơ đei thời gian riêng tư với Chúa. Thời gian riêng tư bơ̆n kơdih bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei. Inh oei rơdu mơ̆n tơdrong thời gian riêng tư hăm 'Bok Kei-Dei. Wă bơ̆n krao khan tơgŭm dih băl. Ưh kơ trŏ ô inh 'bok bơtho inh hoàn hảo tôm tơdrong, ưh ôh. Inh kư̆m đei oei khuyết điểm lơ tơdrong. Mă lei inh kư̆m kăl kơ băt kơ tơdrong noh. Wă ba inh rai đunh rai 'net rai đơ̆ng hloh 'bơ̆t năp Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na inh kư̆m hơdrin ở riêng tư với Chúa. Hơdrin hơdrô̆ năm 'bơ̆t năp Yang 'Bok Kei-Dei. Hơdrin hơdrô̆ krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. Hơdrin hơdrô̆ đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Noh nơ̆r hơtă mă minh kơ bơngai 'nâu. Nơ̆r hơtă mă 'bar 'nâu, athei năm tơ 'bok soi wă kơ sư gơh lăng hơmet. Năm tơ 'bok soi wă kơ sư gơh lăng hơmet. Noh nơ̆r hơtă mă 'bar. Yua kiơ kăl thoi noh? Thoi roi kơ bơ̆n hei, lăm lu bơngai mă dêh Israel sơ̆ noh, mă đei tơdrong jĭ chin noh, mă wă klaih dah ưh noh, đơ̆ng 'bok soi sư khăm, sư chứng thực lăng mă. Na 'nâu kư̆m lei lăi mơ̆n. Kră Yang wă kơ bơngai 'nâu năm tơ 'bok soi sư chứng thực bơngai 'nâu gơh klaih dah ưh. Lei na kư̆m lei lăi mơ̆n. Đĭ đăng lu bơ̆n, jơ phŭt bơ̆n sơng iŏk Kră Yang Yêsu noh, ưh kơ băt bơ̆n sơng iŏk đơ̆ng bài học pơhrăm, dah bơ̆n sơng iŏk đơ̆ng lăm tivi, dah bơ̆n sơng iŏk đơ̆ng yơ yơ noh. Mă lei bơ̆n khŏm roi kơ ban chấp sự, dah ban trị sự, lăm hnam akŭm bơ̆n, wă kơ sư gơh bơwei lu bơ̆n. 'Bok soi noh sư bơwei. Ưh kơ trŏ ô bơngai 'nâu sư lui kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist boih, sư pơm kiơ̆ khôi juăt, ưh kơ lei ôh. 'Nâu khan tơdrong bơwei. Lei na lu bơ̆n, mă bơ̆n krao khan sơng iŏk đơ̆ng yơ yơ hĭ, đơ̆ng Yuăn, tơdah bơ̆n hŏk tơ âu, hŏk tơ to, hŏk tơ nai. Mă lei tơdah bơ̆n jơ phŭt bơ̆n đei sơng iŏk noh, wă khan bơ̆n kăl kơ roi tơbăt kơ 'bok bơtho hơnih bơ̆n. Mă kư̆m đei lơ bơngai na tơbral 'bok bơtho hơnih sư ưh kơ băt. Sư kư̆m tơbral tơ Dak Lak ah, tơbral tơ yơ ah, ưh kơ đei roi kơ ban chấp sự lăm pơlei wă giải quyết thoi yơ, ô tơdrong yoch noh pơlôch bơngai ah, dah tơdrong yoch noh pơm iâu kơ kă ah, tơdrong yoch noh plah klo kăn đe ah, tơdrong yoch tông klĕ, lei gơ̆p wă giải quyết thoi yơ hăm nội quy, giáo luật, kỷ luật, hăm hiến chương, hăm biên bản, hăm quy chế, vân vân. Lei inh kăl kơ băt tơdrong noh. Mă inh tơbral tơ yơ hĭ inh kư̆m roi kơ bơngai mă hiơ̆k tơm kơpal kơ inh noh. Lei lăi mơ̆n lu bơ̆n, bơ̆n kăl kơ năm tơ ban chấp sự bơ̆n trình lại tơdrong bơ̆n đei tơbral noh. Wă kơ sư gơh hơmet lu bơ̆n, wă sư gơh bơwei bơ̆n 'lơ̆ng hloh dơ̆ng. Nhen thoi bơngai 'nâu noh, sư năm tơ lu bơngai 'bok, nơ̆r Yuăn khan thầy tế lễ, khan 'bok soi, bơwei lăm hơnih mă 'Bok Kei-Dei dan sư noh. Noh mă 'bar. Mă pêng noh, sư đei pơyơ̆r tơmam bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sư đei pơyơ̆r tơmam bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh mă pêng. Sư pơyơ̆r tơmam bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh, yua kơ sư gơh klaih. Sư đơ̆ng bơngai jĭ chin mă dĭng klaih prah hiôk noh, huay pă đei jĭ mĕ 'mach bơih, sư pơyơ̆r tơmam kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei mơ̆n, inh hŏk pơhrăm đơ̆ng minh pôm hnam akŭm 'nâu. Mưh lu bơngai bu tơbral noh, đei 'bok bơtho apinh khan, ih wă pơ̆n ưh kơ pơyơ̆r minh lăm mơjĭt mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho pơkă, dah ih tơbral bơih. Đei apinh thoi noh. Lei na tơdrong 'nâu. Lu bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch, bơ̆n pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hăm hmach ưh? Bơ̆n hăm 'mêm ưh kơ mŭk tơmam bơ̆n hloh kơ 'mêm 'Bok Kei-Dei? Na bơ̆n hăm pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei trŏ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho pơkă bơ̆n ưh, minh lăm mơjĭt? Dah ưh tim mă, apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Tơdah ưh tim mă lei bơ̆n tam gơh klaih tơpă đei ưh? Bơ̆n tam gơh klaih tơpă na bơ̆n mơn kơdih bơ̆n, ưh kơ bơngai nai chứng thực ăn kơ bơ̆n ôh. Bơ̆n mơn kơdih bơ̆n nhen thoi bơngai 'nâu. Yêsu Krist khan ih klaih bơih, sư klaih lei bơih, ưh kơ đei bơngai nai ôh, ih tim mă, ưh kơ lei ôh. Dah ih klaih bơih, ih klaih 80% đĕch, ưh kơ lei ôh. Bơ̆n klaih na klaih 100%. Nhen thoi bơngai jĭ chin klaih 100% mơ̆n. Sư pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Lei lu bơ̆n pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei tinh thần thoi yơ? Inh đei bơngai thư ký lăm tơring Bahnar bơ̆n. Đei lơ wơ̆t lăm hnam akŭm, lơ hơnih mơ̆n, pơma kơ tơdrong pơyơ̆r rơdu dêh. Apinh bơ̆n krao khan tơgŭm. Lơ bơngai ưh kơ pơ̆n pơyơ̆r minh lăm mơjĭt. Lơ bơngai oei ưh kơ pơ̆n pơyơ̆r kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă, kư̆m lơ hơnih dêh. Tơdrong lui bơ̆n kư̆m đei đunh khei hơnăm bơih. Pơm liơ wă bơ̆n kơtơ̆ng mơ̆ng nơ̆r 'nâu, lu bơ̆n gơh pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei mă kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei bơtho pơkă. Tơdah bơ̆n pơyơ̆r đơ̆ng tơdrong iĕ bơ̆n pơm, lei truh tơdrong tih bơ̆n pơm kư̆m huay kơ đei tơdrong kiơ pơgăn ôh. Huay đei tơdrong kiơ pơm jơhngơ̆m bơ̆n plŭk, pơm jơhngơ̆m bơ̆n nhen thoi 'mêm dêh kơ mŭk tơmam noh, dah bơ̆n đei 'Bok Kei-Dei tơpă bơih. Bơ̆n đei 'Bok Kei-Dei tơpă bơih, bơ̆n ưh kơ hli ôh. Nhen thoi bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, nhen tinh thần thoi 'bok Sa-chê pơyơ̆r. Sư pơm hại bơngai bu noh, sư đền gấp tư. Noh sư iŏk một nửa gia tài sư tơgŭm bơngai dơnuh hin. Bài học inh đơ̆ng 'bok Sa-chê noh. Sư bơngai yoch, sư bơngai mă mĕ 'mach, sư bơngai mă kiơ̆ kơ lu bơngai Israel lăng 'nâu bơngai chă iŏk sa jên pơgơ̆m kon pơlei pơla. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng sư tơ'bơ̆p Kră Yang Yêsu Krist, sư gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Nơ̆r Yuăn khan, Kră Yang Yêsu Krist khan, tơ âu khan sự cứu đã vào trong nhà này. Tơdrong pơklaih mơ̆t hnam 'nâu bơih, lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, hnam Sa-chê 'Bok Kei-Dei dŏng tơpă bơih. Lei na sư pơyơ̆r ưh kơ hmach ôh. Mă nhen thoi bơngai jĭ chin noh kư̆m lei mơ̆n. Sư pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei ưh kơ hmach ôh. Lei lu bơ̆n tam pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei minh lăm mơjĭt ưh? Hơnăp kơnh pơyơ̆r tơmam blŭng a. Lơ 'bok thầy, 'bok mục sư chang gô tơmam blŭng a lu bơ̆n, mă lei bơ̆n hăm pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei tơmam blŭng a ưh? Tơdah bơ̆n pơyơ̆r tơmam blŭng a thoi yơ? Bơ̆n pơma biơ̆t sĕt jơ phŭt 'nâu. Bơ̆n ăn kơ bơngai mă bơwei bơ̆n noh sư yua. Tơdah bơ̆n pơyơ̆r tơmam blŭng a bơ̆n, ôh, lei bơ̆n pơyơ̆r tơmam ăn 'bok bơtho, 'bok mục sư gơh yua, sư hiôk dêh. Tơdah bơ̆n tơchĕng khan tơmam blŭng a noh pơyơ̆r ăn 'bok bơtho đĕch, bơ̆n 'nĕ pơyơ̆r 'lơ̆ng hloh. Bơ̆n pơyơ̆r khan tơmam blŭng a 'nâu, bơ̆n pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei, mă lei 'bok bơtho yua. 'Bok bơtho yua noh sư gô krao khan hơkat pŭn hiôk kơ tơmam bơ̆n mă đei đơ̆ng blŭng a mă truh kơ plei tơluch. Gô plei trĕm 'lơ̆ng. Gô đei tơdrong mă bơwei 'lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kră Yang gô pơgăn bơngai tơtông, Kră Yang gô pơgăn ăn kơnu kơnar kuet sa, hăm tôm tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n, tơdah bơ̆n hŏk pơhrăm tơdrong pơyơ̆r tơmam blŭng a 'nâu. Đei lơ bơngai sư ưh tim hlôh tơdrong tơmam blŭng a. Lơ bơngai hlôh mơ̆n bơih mă lei ưh wă pơyơ̆r kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang mơnat chông nhăk lu bơ̆n wă bơ̆n gơh yak năm kiơ̆ trong 'Bok Kei-Dei, gơh pơyơ̆r kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơdrong pơyơ̆r jên 'nâu bơih thước đo kơ sự yêu mến Chúa. Bơ̆n pơyơ̆r jên tơmam 'nâu bơih mă pơtŏ ăn kơ tơdrong lui bơ̆n thoi yơ. Lei tơdrong lui bơ̆n dang yơ na 'Bok Kei-Dei pơtŏ, ưh kơ trŏ bơ̆n pơtŏ ôh. Tơpă mơ̆n 'Bok Kei-Dei 'bôh jên bơ̆n oei đei na quan trọng hloh kơ jên bơ̆n pơyơ̆r. Apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng bơ̆n. Ưh kơ trŏ drô̆ pơyơ̆r jên tơmam đĕch ôh, bơ̆n kư̆m pơyơ̆r hơkâu jăn bơ̆n bơ̆ jang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh mă pêng. Na mă 4, jơ phŭt 'nâu. Sư pơkơdranh bơngai nai, sư klaih tơpă bơih. Noh mă 4. Sư pơkơdranh bơngai nai sư gơh klaih tơpă bơih. Tơdrong pơkơdranh 'nâu lăm sơ̆p ar jơ̆ng 'bang chăl mônh trong hngam noh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih bơ̆n kư̆m ling lang kơdŏk noh. Mă lei lăp Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur oei păng iĕm. Iĕm đei jơhngơ̆m pran năm bơtho tơdrong inh tơ Jêrusalem, dêh Juđê, dêh Samari, păng jơ̆p kơ teh đak. Noh wă khan câu Kinh Thánh nền tảng lu bơ̆n wă bơtho tơ'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei ăn bơngai nai. Jêrusalem 'nâu pơma kơ mă bơngai jê̆ bơ̆n hloh. Bơ̆n athei ră roi hơnăn 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơngai jê̆ bơ̆n hloh. Nhen tơ bơngai jĭ chin 'nâu, sư ră roi tơ lăm pơlei sư kơdih kơplah mă sư đei gơh klaih tơpă bơih. Lei tơdah lu bơ̆n hnam dơnŏ bơ̆n lui đĭ kơ 'Bok Kei-Dei bơih, mĕ 'bă bơ̆n, 'bok yă bơ̆n lui đĭ kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdah lăm hnam dơnŏ bơ̆n ưh ti mă lui tôm, 'nao hơdrô̆ bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan bĕ Kră Yang Sư gô oei hơdai. Sư gô ăn kơ lu bơ̆n đei tơdrong jơhngơ̆m pran năm bơtho tơdrong Sư ăn kơ jơ̆p jang. Lei jơ phŭt 'nâu, tuch luch 'nâu, nơ̆r apinh lu bơ̆n. Tơdrong kiơ bơ̆n ưh ti mă gơh klaih, apinh bơ̆n krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. Năm bĕ tơ Kră Yang Yêsu Krist, Sư bơih 'Bok dŏng pơklaih. Sư lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang keh đang bơih. Sư 'Bok dŏng pơklaih bơ̆n tôm tơdrong hơnat pat lu bơ̆n mơ̆n. Apinh Kră Yang oei hơdai, tuh ăn pŭn hiôk inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Amen. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n năm tơdrong krao khan. Tơdah bơngai bu đei tơdrong kiơ kăl krao khan, bơ̆n kư̆m roi jơ phŭt 'nâu bơ̆n krao khan. Dah ưh kơ đei bơ̆n krao khan kơ thầy Nŏng, đei tơdrong jĭ tơ sung, Covid-19 tơ hnam gŭm Viện Thánh Kinh Thần Học noh. Cô thầy kư̆m lei mơ̆n. Na jơ phŭt 'nâu bơ̆n krao khan kơ tơdrong jĭ lăm Việt Nam bơ̆n tih dêh. Tơ Sài Gòn tơ ei, tơ lơ dêh wă truh tơ 100.000 'nu bơngai jĭ Covid-19 'nâu. Na brei bơngai lôch lăm Việt Nam kư̆m lơ dêh loi kơ 200 'nu jĭ Covid 'nâu. Lei noh tơdrong tih dêh, na bơ̆n kăl krao khan. Na krao khan wă kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m 'mêm 'Bok Kei-Dei. Mă thoi yơ hĭ Kră Yang Sư gô oei hơdai bơ̆n dŏng gŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong, na bơ̆n lui ngeh thoi noh. Mă Sư ăn tơdrong jĭ truh tơ bơ̆n, bơ̆n kư̆m bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dah ăn truh tơdrong lôch, bơ̆n kơ bưh mơ̆n chu, yua kơ 'Bok Kei-Dei Sư wă bơih. Bơ̆n oei lăm akâu bơ̆n hiôk, bơ̆n krao khan tơgŭm ăn bơngai nai oei tơdrong jĭ 'nâu. Bĕ lu bơ̆n, minh jơhngơ̆m đon inh krao khan. Kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă tơ'ngla mơsêh arih ling lang pơplĕnh teh. Jơ phŭt 'nâu kon bơnê kơ Ih, nơ̆r Ih đei dŏng tơgŭm nhôn, đei gơh pơma hơdai nơ̆r Ih jơ phŭt 'nâu. Minh 'nu bơngai jĭ chin sư gơh klaih, yua kơ Ih mơnat ăn đĕch ôh Kră Yang. Ih mơnat ăn sư, yua kơ sư năm tơ Ih, sư tŏp kơtang mă anăp Ih. Lei lăi mơ̆n jơ phŭt 'nâu tơdah lu lăm kon triu Ih đei tơdrong hơnat pat, tơdrong kiơ jĭ jăn mă ưh kĕ bơih, năm 'bok thầy pơgang thua bơih, apinh lu sư gơh năm tơ Ih, Ih gơh pơklaih sư mơ̆n nhen thoi Ih pơklaih bơngai jĭ chin 'nâu. Ơ Kră Yang ơi, lăm thần học viện, thầy Nŏng, cô thầy, đei tơdrong jĭ jăn, Ih kư̆m gơh pơklaih sư ni noh mơ̆n. Ăn tơdrong pran đơ̆ng Ih, ăn tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Ih, oei hơdai dŏng tơgŭm mă sư gơh kĕ chăn đơ̆ng mă anăp Ih, mă tơdrong pơlong tih thoi âu, bơnê kơ Ih lơ. Ih dŏng tơgŭm mă lu kon triu Ih mơ̆n, oei tơ anih Sài Gòn sung, kư̆m đei lơ bơngai jĭ Covid-19 'nâu. Ih oei hơdai lu sư ăn jơhngơ̆m pran, tơdrong pran jăng đơ̆ng Ih, tơdrong bơwei liêm akâu đơ̆ng Ih, ơ Kră Yang Yêsu, apinh Ih dŏng tơgŭm mơnat đĕch. Jơ phŭt 'nâu nhôn đei mơ̆ng nơ̆r Ih keh đang. Oei hơdai nơ̆r Ih gơh klep lăm jơhngơ̆m lu bơngai bu mă kơtơ̆ng jơ phŭt 'nâu. Wă arih pơm kiơ̆, chu yom Ih, arih đei tơdrong pŭn hiôk, păng gơh klaih đơ̆ng Ih jơ phŭt 'nâu. Mă truh na tôch ning mônh, nhôn gơh klaih bơih, nhôn huay kơ đei năm tơdrong sek tơlang ôh, Ih gơh dŏng pơklaih nhôn đơ̆ng jơ phŭt 'nâu, dơ̆ng truh đĭ chăl arih nhôn, nhôn dŏng pơklaih yua Ih khan thoi noh bơih. Bơnê kơ Ih krao khan lăm anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê 'Bok Kei-Dei, đĭ đăng bơ̆n, apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đăng lu bơ̆n. Amen.